Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq vrá rvcv́ngcè nvng jòr we lvpat wa we kà go svng yà ngì. Jòr we lvpat wà daqì kvt rvcv́ngcè rìí cí ngì we nvng rvgaq tø̀m vsà ngí cí ngì we màbóng. Màti shvngøt tut 24 taq wervtnø ngà kà yarì táò nø cv́n døng vsvng kagǿ ínìgø lóngtv́ng mvdv̀m taq chø̀m vrv̄ngshì we zit nøt vl vsvng nvng vbónge. Vnvm vchvng rìé, jòr we lvpat svng rvgaq tø̀m vsà ngí nø tiq shiqshàn we lvpat vl we, vní vdá mvgàm we lvpat vl we, ya vní lòng vl kvt nø jòr we lvpat íe wae. Rvgaq tø̀m vsà ngí nø ya mvdv̀mlap yv́ngshì we shvlē taqkèní dvdu we, pø̀ vdá we, paqzí vháng we, yatú te we, yarì taqkèní vsvng yagǿ nø vhánge wa nø cunshìe. Pvlàcè lap kèní nø rvcv́ngcè tiq gǿ kaq nø Yesu taq v̄le ma, vjú røt shaqkv́nge ma, shanshér kàru røe ma, gvray bv̀nlì taq dvzaqshìe ma, angò kv́mnøt lvpat kapv̀n taq vrv̄ngshìe wa lòng taq vnvnge. Rvgaq tø̀m vsvng té kaq nø jòr we lvpat svng cí ngò we nø tiq shiqshàn lòng, vní vdá mvgàm lòng íe. Vsà ngí nø yv́ngshì we mvdv̀m shvlē wa dvduq nìe. Rvcv́ngcèrì dvpvt jòr we lvpat nø Yesuí shvngøt we lóngtv́ng mvdv̀m taq chø̀m washì we, pvlàcè lvpat vrv̄ngshì we wa lòng taq í daqe. Lóngdø̀ng nø Yesu í kvt nø vdèò pvlàcè lvpat Kristu Yesu taq shvzøngshì we vsvng wa daq ká íe. Yesu taq wa vdè lvpat svng tvleshì nø shvdøngshì kvt wa jø̀ngjǿng jòr we vsvng í daqe. Yesu svng sháò mvdv̀m, Kristu wa we lóngtv́ng mvdv̀m vdèò lvpat vrv̄ngshì we, vdèò gø̀nshaq gv́lshì we yalòng nø jòr we vsvng ni í daqe. Shvgùn zàywà tiqtut shø̀mciq taq gø wegǿ nø tìwàng shvnvngø akvtshaq shǿng dø í nø ang cvp gø mvdvr, ang rvtø̀ vhø̄m ra ke, angshí gø shí long we shǿngtø̀ng nvng vbónge. Angí wàò dv́ngte taq gø yulkéòe. Shvgùn zàywà svrapèí shø̀ nò we nø màdvrá vsvng nvng màshúshì nø tì shvnvng yv́ng yo we shǿng dø gvray kà svng nv̀nnv̀n dvdvm we vsvng nø jòr we vsvng ni íe wae. Rvgaq vleni høq døng we nø gvray mòngkà wa íe. Gvray kà svng dvdvm rǿn we vsvng nø ìshøt ìgv̀n v̄le wa shvgùn zàywà yabok taq dvtame. Yohan 16 tut 33 taq, rvgaq tø̀mø nø namaqí dvshà mvhøt lòng nàhǿm lóngnønge. Inìgø shaqshaq wa èv̀lnøng rvgaq svng ngà jòrv́ma a lòe. Vnvm vchvng rìé, rvgaq svng jòr we gvray, Satan svng jòr we gvray nø Yesu Kristu tiq pè wa v̄le. Wervt Yesu Kristu wa we lóngtv́ng mvdv̀m chø̀m vrv̄ngshì ràe. Rvgaq svng jòr we Yesu taq wa jòrlv́m lòng v̄le. Yesu kèní wa shvngbe nø rvgaq svng jòr we rvcv́ngcè wáshì lúne. Wervtnø vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcè nvng jòrlv́m lòng wa daq kvt nø Yesu Kristu taq wa íe wa lòng shanshér kàruí shèngøt nì we íe. Wervtnø Kristu taq chø̀m vrv̄ngshì we, Kristu Yesu wa we lóngtv́ng mvdv̀m taq rip døng we, kv́mnøt døng we, rvcv́ngcè gǿ rv̀m washàí shvngbe svng pà mvrà